Datu, ringa nahu lima na lenga nahu hako ma nggomi. Mangau ku. Au urusan nggomi, Ntonggu? Aina mpa'a wa'a ngara bora na, amu ngawa umu re. Ade lima dou ra hako ma nggomi, La Jiken Peke lenga meci nahu. Nahu wati tarima rawi nggomi re. Oh, ti tarima mu io. Nah, jara ba jurus kacancango nggomi keni ma iu ra re. Hia! Jurus au si kanim re? Jurus kasiro. Irae, ala inae. Irae. Hia. Hah, lain pu nggomi ede lawan nahu. Oh, pala satria ka. Ti perlu ma satria, kone bla kakep nggomi ede. Ain kangau weki. Mai minggu kento, tedangi ara ake ndai, ara nggaro Abu Ntonggu.